Suku. Asal mula ini Amoy depe nama ini sebenarnya dari RRI. Ini yang kita penasaran, kira-kira waktu itu orang pe dengar suara, kalau penyiar radio dulu-dulu kan dengar suara, penasaran ini depe orang bagaimana ya? Itu depe penting asli amplop itu. Amoy gas. Biar acara apa? Mesti... Pernah orang bertanya, "Moy, ini dunia ini depe isi apa?" Dari artis-artis pelawak, reinkarnasinya Benyamin itu Amoy. Menurut dorang itu aneh. Minat dari penonton Penonton mulai berkurang. Pencarian bakat. Hai, halo, apa kabar? Torang baku dapa ulang dalam podcast Torang Punya bersama saya, Sulistiani, dan rekan saya yang ganteng ini. Terima kasih, terima kasih. Tepuk tangannya juga mana? Oke. Ada Steve Kelvin di sini. Jadi, torang dua bacerita ulang tentang apa kota ini dia, Kak? Aduh, banyak tadi mau bacarita. Salah satunya adalah tentang, oh, by the way, ngana Steve hari ini terlihat agak lucu. Lucu karena apa? Karena ta pe outfit yang ala-ala pantai, karena so musim panas tuh, Kak. Jadi, oh, iya, mesti yang ala-ala summer begitu. Asik. Tapi kelihatannya ngana pe kelucuan ini didukung dan disponsori oleh torang pe bintang tamu. Langsung jo, Steve. Ada siapa kota torang pe bintang tamu? Satu, dua, tiga. Hormat kepala suku. Asik. Oh, gitu, Kak. Aduh, langsung jo. Ada Amoy. Halo, Amoy. Halo, apa kabar? Baik, baik. Sebenarnya torang mesti batanya sih pa Amoy, apa kabar? Amoy so duluan tanya. Iya. Amoy, apa kabar? Memang kalau sapaan pertama itu, dorang bilang, dia lebih banyak pahala. Makanya, betul, Amoy lebih dulu. Oh, begitu. Amoy so curi duluan tong pe pahala. So itu nanti jo. Nanti tong dapa di belakang. Oh, ya udah. Toh, belum. Nanti torang dapa di belakang, di makang bakso, no, abis ini. Aduh, nanti so singgung, torang belum lagi bacerita apa-apa, bacerita. Mer, Amoy, apa kabar? Bagaimana depe, apa namanya? Sekarang so lebih banyak job-job ini dapa lia atau bagaimana? Alhamdulillah sehat, yang pertama. Yang kedua, alhamdulillah juga, job masih bajalan. Mantap, torang pe Amoy. Baik itu acara orang kaweng, ulang tahun, nae rumah baru, raba puru, ciri gigi, cabu rambu. Tetap Amoy terbuka, toh? Iyo. Yang penting depe judul acara. Bukan, depe judul amplop. Oh, nah, itu depe penting asli amplop itu. Amoy gas. Biar acara apa? Mesti berapa depe isi di amplop ini, dang, baru Amoy mo gas? Amoy biasa rekeng meter. Oh, meter, betul, katu. Semakin jauh, semakin panjang, katu, toh. Panjang. Itu di luar ongkos muntah deng orang mo doti. Ah, ada depe ongkos-ongkos, eh. Iyo. Musti ada itu, sayang. Ada faktor resiko. Oh, iyo. Nah, ini mantap sekali. Dia pe perhitungan, makanya dia jadi pengusaha sekarang. Iya. Ternyata dia perhitungan sampai segala sesuatu ada dia perhitungan. Mesti ada itu, sayang. Itu, noh. Sampai deng ongkos doti, toh, belum depe pengobatan dan lain-lain, toh, Moy, mahal do, Steve. Sampai sekarang. Kalamaring Amoy ka Doloduo itu, nae-nae Munte ada oto ciri itu. Oh. Jadi taprop torang panjang, itu pengaruh di acara itu. Oh. Itu ada trek 6.000 jantung, Oh. pas Amoy babale dong baru angka baru 2.000. Dia 4.000. 4.000 masih di dalam. Masih ada. Ya sudah apa potong dua. Boleh. Boleh, boleh, boleh. Kita so serius sekali, nda dapat dengar. Memang kalau torang bercerita dengan komedian itu, ini boleh terlalu serius, enggak? Jangan terlalu serius, Steve. Dia mau dapat orang. Coba beliau ini tuh awet apa dapa lia ini dia? Awet muda, rezekinya juga awet, teh banyak. Amin. Cuma ini kan torang pemirsa, asik pemirsa, tong pe pendengar, tong pe penonton podcast ini banyak sekali toh. Mungkin sedikit tong perkenalkan juga Amoy ini siapa. Kalau torang dua, so sangat familiar. So kenal sekali. Kalau, kalau mungkin tong pe penonton yang lain bagaimana ini, Kak? Nah, kalau ini seorang Amoy, mar bagaimana kalau Amoy perkenalkan diri? Iyo, dia yang lebih tahu depe diri sendiri sih sebenarnya. Amoy ini yang kalau kita kenal, Steve, dari awal mula, dia ini intinya seorang entertain. Oh, memang so terjun di dunia entertain. Entertainer. Ini dari, kan agak beda generasi ya. Kalau dari Sulis dulu ini. Berhubung sama generasi dan seangkatan, dia kan tuh seorang entertainer dari dulu. Kong yang kita tahu, Amoy itu sempat juga melanglang buana di dunia lawak nasional, toh, Moy? Pernah iko apa dulu, katun? Jadi begini. Nah, bagaimana? Jadi sebelum Amoy terjun jadi pelawak, dan asal mula ini Amoy depe nama ini sebenarnya dari RRI. Iya. Oh. So bilang apa? Ada hubungan dengan RRI, kata, dengan ini Amoy, ya? Tau mau bilang tadi, mar nanti dia bilang sendiri. Malu, malu dia mau bilang kan kalau dari RRI. Jadi tahun 2000 awal, Amoy itu dipanggil oleh Lulu, penyiar RRI. Iya. Halo, Lulu. Lulu yang rambutnya keriting itu ya? Iya, Lulu keriting, halo. Jadi dorang pangge pa Amoy, ajarkan cara menyiar bagaimana. Pro 2 FM. Iya. Sebelum Amoy jadi pelawak, orang kenal dang, jadi top begini. Jadi Amoy itu, Amoy pe nama rumah itu Amu. Ah, Amoy pake U dulu. Amoy. Amoy. Suharto jadi Soeharto. Oh, betul. Ejaan lama. Ejaan lama. Ejaan yang belum disempurnakan. Rubahlah Amoy pe nama di situ, di Pro 2 FM RRI. Amu jadi Amoy. Asik. Terkenal dengan Amoy, cuma dong nya kanal muka waktu itu. Iya, soalnya cuma dengar-dengar suara dulu. Kan orang belum ja soting-soting begini, Moy. Aduh, soting-soting dulu-dulu. Jadi, maklum, angkatan berapa dulu kita? Ini yang kita penasaran, kira-kira waktu itu orang pada dengar suara, kalau penyiar radio dulu-dulu kan, dengar suara, penasaran, ini depe orang bagaimana ya? Jadi, kalau ada orang naik kamari, mana tu Amoy, yuk, ta basambunyi, karena kita le tako. Itu no, Steve, tu penyiar-penyiar zaman dulu dah. Zaman dulu. Aduh, pokoknya kalau kata orang merasa pede, dorang maju, toh. Tapi kalau orang nya pede, pokoknya barayu-rayu jo lewat udara. Giliran Kopi Delta, tong basambunyi, toh, Moy. Boleh pakai bahasa Indonesia, Kopi Delta itu apa? Maksudnya bukan kopi susu, no. Memang bukan zamannya, zaman kita kan, Moy. Iya. Iya, mar tadi kalau lanjut, abis siaran di RRI Pro 2. Abis siaran situ, Amoy lama juga di situ, 2 tahun lebih situ, kalau nda salah. Ada Stanley. Nah, abis dari situ, Amoy kebetulan bawa mikro. Merangkap dulu, beliau ini sopir juga dulu. Amoy samua. Pekerja keras, pekerja keras. Bukan pekerja keras. Multi talent. Terpaksa. Karena banyak pinjaman waktu itu. Mar dulu belum ada pinjol, dang. Belum ada pinjol, tapi ini koperasi turun di rumah. Baru rentenir. Sudah, dari situ Amoy lia ada audisi Akademi Pelawak Indonesia, API. Iyo, iyo, ta tau tu jam tahun, tahun berapa itu, Moy? 2006. 2006. Nah, itu yang buat TPI. Walaupun TPI belum masuk di Sulut waktu itu. Kong bagaimana Amoy dapa tau dang kalau ada audisi itu? Om Kale yang kase tau. Iya, torang pe senior, kang, Le? Iya, Om Kale. Halo, Om Kale. Om Kale bilang, "Moy, ini ada audisi, ini, ini, ini. Coba ngana iko." Yo, Om Kale, kita tako. Iya. Kiapa so? Kita belum orang kanal, malu. Nyanda usah, ngana itu lucu, menurut Om Kale dang. Nah, waktu Amoy mendaftar, di sana grup ternyata. Betul. API itu bukan stand up comedy, harus sendiri. Bukan pribadi, kang, grup. Iyo, harus grup. Grup lawak, Steve. Iyo, iyo. Ah, Amoy mendaftar sendiri, nah itu banyak, termasuk pelawak senior Sulut samua iko. Anak-anak sastra, belum yang lain iko audisi. Amoy bingung, "Aduh, bagaimana ini?" Akhirnya dong bilang, "Moy, coba yu." Amoy mendaftar sandiri nae. Alhamdulillah, waktu itu ada Didin Bagito selaku juri. Iya, iya. Dia rasa Amoy lucu. Nah, Amoy itu dia pangge, dia bilang, "Moy, kamu harus ada grup, nimbole sandiri. Coba pilih, silakan." Nah, semua pelawak waktu itu nae grup, satu-satu kali. Amoy tiga atau empat kali nae itu dites. Oh. Jadi sebelum lulu, sebelum ada pengumuman, Amoy tau Amoy pemenang karena Didin yang bilang, "Jaga jo kesehatan, ngana pasti lulus. Tapi ngana pilih sapa ngana mo." Nah, Amoy pilih Om Kale dan ada satu parampuang, Anita Pesik, Pesik depe nama kalau ndak salah. Berangkatlah Amoy dan Om Kale itu ka Jakarta ikut audisi. Ikut audisi ulang. Nah, so itu grup Amoy ini, kang, Moy? Iya, Amoy satu angkatan sama Sule sama Rina Nose. Itu Amoy duduk-duduk begini. Itu kalau ndak salah, Sule itu dong ja pangge Megaloman dulu. Torang, dorang taruh di Depe rambu, kang, iyo, Moy, merah. Torang dong taruh di Bukit Sentul waktu itu. Ada perumahan baru. Torang di situ sama KDI. Dulu KDI. Iyo, iyo, iyo. Nah, di sana Amoy kala, kala SMS. Itu masuk kan 12 besar karena TPI belum ada di Sulut. Belum maso di Manado. Depe tampat, bagaimana kata orang mo bauni? Iyo sih ya. Iya. Mo bauni lewat YouTube, belum ada YouTube. Belum ada tahun-tahun begitu. So ada, so mar belum terkenal. Belum ada, belum ada. Masih SMS dulu. Iyo, betul. Itulah SMS pe harga, harga dunia le waktu itu. Toh? Belum ada handphone le waktu itu kita sih. 2800 tuh itu satu SMS kemarin. Itu no, masih ingat tuh zaman-zaman itu kok. Karena Amoy kala itu dapat perhatian dari pelawak-pelawak senior. Karena hari-hari itu diajar pelawak-pelawak senior. Tukul, semua pelawak kasih ajar. Nah, dorang bilang, ini yang dari Sulut kenapa kala dang? Kiapa kala do Amoy? Nah, dorang bilang, torang bilang, "Pak, Sulut belum ada TPI." Oh. Ah, bingung dorang, akhirnya direktur TPI itu sempat marah dang. Kenapa suka se masuk pa torang, sedangkan TPI ndak ada? Ndak ada. Berarti pasti kala SMS. Iya. Oh, itu no. Maka bulan November atau September itu TPI dia bilang harus ada di Manado. Akhirnya ada berarti. Yang menginisiasi adanya tuh televisi itu. Gara-gara Amoy. Amoy. Begitu. Jadi kasihan biar Begini, busu-busu Moy, ngana begini salah terlalu satu. Bobo udah. Begini, Moy, kalau ngana da tekuni kan salah satu depe. Nah, Amoy ditahan waktu itu. Torang Oh, biar kala waktu itu tetap dorang tahan. Iya, barang karena Amoy dapat fasilitas di sanggar TPI punya. Oh. Iya, biasa Nanti orang sanggar yang dorang bilang digodok, kalau jadi baru dorang mau kontrak. Tapi Amoy pulang. Iya. Kiapa so pulang waktu itu dang, Moy? Mancari setengah mati. Itu kan Sule 2006, Sule jadi 2010. Baru dikontrak TPI. Depe proses Rina Nose 2011. Jadi lama. Nah, dorang itu orang Bandung. Iyo, dekat, dong pe daerah tuh. Dekat. Amoy orang Sulut, mau makan apa sana? Sedangkan isi kurang da bage bubur deng Orson. Mau tahan di Jakarta. Nah, sebenarnya boleh le Moy di sana. Kan di multi talent toh, bawa mikro di sana, Manado. Tuhan. Eh, tu minting Jakarta dang. Di sana boleh ba ama, musti oto sandiri. Nah, akhirnya Amoy pulang waktu itu. Amoy pulang kamari 2006. Manado Sulut itu so ada Pacific TV. Ah, di situ. Amoy lia potensi di Pacific TV, tidak ada acara Komedi, komedi. Iya. Amoy waktu itu datang ke TPI, tawarkan dua acara. Info bisnis. Iya. Info bisnis itu siaran langsung, sapa mo suka jual rumah, jual ini, Iyo, iyo. Torang kasih gambar, ah, ini. Oh. Jadi bisa dapa doi dari penjual dan pembeli. Makelar kwa. Iya. Makelar, cuma depe nama sadiki. Iyo, oi to. Sadiki gaga, bah. Yang kedua, Amoy Show, Asoy. Nah, Amoy itu Asoy. Terinspirasi dengan Dorce Show. Dulu Tukul pe acara belum ada. Iyo, betul, itu dia. Empat Mata belum ada. Belum, Tukul belum Empat Mata ada tuh dulu. Jadi yang lebih dulu dapat tuh model Empat Mata itu Amoy. Iyo, betul. Bukan Tukul. Zaman itu. Iyo. Kongkong, Moy. Dorang terima Lu waktu pada dengar itu cerita pa orang-orang tua dang, kongkong. Kongkong di situ, Pak. Iyo toh. Nah, Amoy diterima waktu itu. Dorang terima satu acara, Amoy Show. Itu Pak Yusak Kere yang turun langsung. Masih ingat beliau. Tapi dong nyak percaya, ngana pelawak, Bos. Tuh, termasuk Arthur Gode. Iyo, iyo, iyo. "Pelawak ngana, Bos?" Kita bilang, "Iyo, kita pelawak." Ya. "Kong mo biking bagaimana ini mo tes pelawak?" Kita bilang, "Kita lei bingung mo tes pelawak bagaimana." "Oh, kita lulusan Akademi Pelawak Indonesia, begini-begini." Iya, iya. "Ah, coba tes." Mo lia bagaimana tuh program acara. Akhirnya diundang orang, Pak Yusak Kere lia, mo bilang, "Pak, model begini, Dorce Show." Iyo. Oh. Ah, melantai kok orang duduk, kang. Iyo. Akhirnya jadi. Nah, di situ Amoy mulai orang kenal di Sulut. Amoy Show. Berubah Amu jadi Amoy. Nah, di situ top. Di situ Amoy mulai terima job kiri kanan begitu. Tambah dengan dukungan media waktu itu. Iyo. Toh? Tapi memang Amoy orang kenal dengan media terhenti di situ. Setelah itu so nda ada kang, Moy. So lebih ke Abis Amoy Show itu so nda ada. Iyo kang, Moy, so nda ada, rupa nda ada apa program-program khusus lagi karena memang TV di Manado waktu itu kan terbatas toh, cuma satu. Pasti. Mbak Amoy TV. Banyak di acara hajatan orang Iyo, off air, off air, gitu kang. Nah, itu berkat nomor dari Pacific waktu itu. Oh. Itu no. Jadi buka jalan kok sebenarnya, Jalan, iya. Kang. Depe jalan pertama di RRI, baru kemudian di API yang TPI tadi. Ah, begitu. Itu orang perjalanan hidup toh, ada naik, ada turun, ada terjungkai, terjungkal, Terjungkal. Nah. Terpalanteng. Tabalik. Kok tiba-tiba dang, Steve, kita lewat, kita lewat ke sana tahaga. Bakso Amoy, hai. Tahaga begini. Itu Kak Selis langsung tapikir Amoy-Amoy ini atau sekedar punya, mungkin dong pe nama tuh supaya top. Jujur nyanda. Karena kita pikir paling ini kok cuma pinjam nama. Kan ada toh, Moy, itu usaha-usaha rumah makan yang memang ja pinjam nama artis. Betul, betul. Iya, betul. Banyak sekali toh itu. Ada beberapa lah, iya, sampai di Kota Manado leh banyak. Artis-artis nasional cuma pinjam nama, padahal cuman ya pakai nama, bayar nama doang. Memang ada, sampai sekarang ada yang warung, ada termasuk salon. Salon itu Amoy, Amoy, ya. Amoy yang punya. Ada yang batanya, ada bilang bukang, ada yang bilang iyo, ta punya. Supaya laku juga. Bantu-bantu UMKM berarti Amoy ini. Iya. Tapi ta mo tanya, dorang ja pinjam nama, kalau di Jakarta bagitu kan, Steve, dorang so ada apa depe nama, depe hak itu, baku berbagi hasil. Tapi Amoy kan belum bekeng. Oh, belum se daftar. Pikir siapa saja boleh, toh? Iya, iya. Se daftar jo, Amoy, HAKI, hak kekayaan intelektual. Hak kekayaan intelektual. Karena di Sulawesi Utara ini, Amoy pe dengar orang langsung tahu Amoy yang ini, bukan Amoy yang lain. Boleh sih urus itu, cuma kalau kayak begini, kalau Amoy bekeng Amoy, depe merek ini, warna kuning, biru, ada yang taruh putih, hilang tuh hak. Ah, warna, iyo, warna leh mesti sesuai. Iyo, hilang tuh hak, begitu. Oh, torang mo lapor, "Ih, Pak, ini kan nda warna putih." Oh, begitu, kang. Jadi ta detail sekali dia. Lebih paham deh, torang pe Amoy ini. Ih, so jadi pengusaha sukses ketu. Berarti memang so ditelusuri sampai ke situ kang, Moy? Oh, sudah. Ah, itu. Torang baru mau usul. Ternyata yang so dia so cek dulu. Dulu kemarin Amoy pertama usaha itu nasi kuning Amoy. Ah, itu, iyo, kita baru mau masuk tanya itu, kiapa pilih bakso? Ternyata so dari nasi kuning dulu, habis itu ke bakso. Kemudian Amoy abis nasi kuning itu rumah makang ikang bakar, depe judul rumah makang itu Rumah Makang Nyanda Sadap. Iyo, nda pernah. Pernah ada viral toh, itu toh, betul toh? Rumah Makang Nyanda Sadap. Kita riki da haga bagini, maksudnya apa ini rumah makang? Bagaimana orang mau sih kalau baca so nyanda sadap dang? Makanya Amoy lucu-lucu karena dorang, oh, ini Amoy punya berarti. Iyo, ada depe ciri khas. Di mana-mana kan rumah makang enak, rumah makang sadap. Iyo, iyo. Ini rumah makang nyanda sadap. Tapi di bawah Amoy taruh kalau cuma lewat. Ah, ada depe kacili-kacili. Iyo. Nda terus. Eh, Moy, ta sambung tadi, Steve, tu tada bacerita, tada lewat di bakso Amoy. Toh, ini, kalaupun memang Amoy, ta pe pikiran ini, kalaupun memang Amoy yang punya, kita bapikir bagini, Moy. Ih, Amoy kan bukan orang Jawa. Kemudian begini. So dia, nah, bagaimana depe cerita dong, Bung Amoy? Depe cerita, ada Mas Pasuruan. Yang punya Pasuruan asli namanya Mas. Tetap depe guru toh dari sana. Namanya Mas Imam. Nah, dia tinggal di Banjer. Nah, kebetulan depe Pasuruan yang di Megamas itu kasiang, dia so nda lanjut. Iya, jadi yang kelola sekarang depe sudara. Nah, Amoy ketemu dia. Kebetulan waktu Amoy ada rumah makan yang nda sadap di ini, Paniki. Nah, dia itu so nda kerja, Amoy pangge. Akhirnya, bekeng, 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 bekeng. Karena nyak mungkin mo de Mas terus, Mas bilang begini, "Jo Moy, kita mo se blajar pa ngana." Oh, bagitu dang. Nah, jadi dia kase blajar pa, iya, kursus. Sampe jadi dengan ada biaya ini dang. Nah, sudah, Amoy bayar resep. Oh, iyo, iyo, betul. Jadi Amoy bayar resep. Walaupun Amoy bukan orang Jawa, tapi Amoy boleh karena belajar lewat orang Jawa asli. Oh. Langsung dari Pasuruan, produk Pasuruan. Dan dia itu pintar, memang jago. Jago. Jadi campur Surabaya, ada beberapa yang top di Sulut itu depe tangan semua. Oh, depe resep semua itu berarti. Resep semua, termasuk Amoy. Tinggal torang modifikasi. Nah, situ Amoy modifikasi rasa. Begitu. Jadi Amoy kurang ja tamba-tamba, no, Amoy tamba apa ke, tamba depe topping ke. Jadi Amoy biar bukan orang Jawa, yang bekeng bakso itu Amoy sandiri. Tetap jadi. Iyo. Yang kita penasaran pasti kalau misalnya kan resep sama dari Mas Imam ini kan. Mas Imam semua punya. Kalau yang lain-lain, kalau Amoy pasti rasa lucu atau rasa tatawa kalau torang makan. Oh, kalau kita punya rasa tambah, Lis. Oh, rasa tambah. Kalau rasa lucu kan dia punya. Mar kita so pernah rasa. Toh, makanya beliau hadir di sini. Karena saya sudah rasa. Mar mantap, komang. Toh, itu Amoy coba bekeng kua bagitu. Datang pa Amoy. Jadi, tergantung harga kok itu bakso. Iyo. Oh. Amoy punya harga di bawah, harga mati lampu. Nah, dia struktur bakso itu tergantung harga. Mau bikin lebih enak, cuma harga harus naik. Iyo. Iyo, betul. Nah, Amoy bikin harga di bawah standar buat masyarakat menengah ke bawah. Betul. Oh. Mar, ngomong-ngomong, sebelumnya, sebelum torang, kita kwa tu dapa inga waktu kita sampe pa Amoy pe bakso itu tuh pada akhirnya. Tadi kan bajalang-jalang kong dapa lia. Nah, dia tapotong kasiang, itu terus. Tadi pas di itu so tutup. Tok, so Moy, tutup. Yang di dekat-dekat di bawah-bawah sini jo dang, Moy, kan so tutup, tok. Kanaka situ. Ah, di Kanaka. Kong tu baru-baru ini torang da baron-baron. Kita ini so coba berapa tampa bakso. Enak-enak katu no, mar harga-harga bakso le sekarang. Aduh, nauzubillah. Mar memang daging mahal, kang Moy. Tok? 125 sekarang per kilo. Ah, itu no. Kong kaya kita bagimana mo caranya torang mo suka makang bakso, kong depe harga terjangkau. Ta maso lah. Baku dapa deng Amoy tu apa bakso. Ta, nda mungkin Amoy bajual. Eh, tada lia di sementara di roda, Steve. Serta, ih, Amoy butul. Ah. Anak paka di blakang, Moy. Ala dia masih kanal. So lupa pa Sulis. Nah, kita kurang da se inga ngana, so lupa pa kita. To, so beda, so beda. So beda. Ah, dulu kan katu Sulis Fasung, sekarang Sulis. Kong kita terkesima deng depe harga. Mar memang betul namanya kan rumah makan kalau yang punya pelawa. Depe harga memang lawa-lawa. Kita bilang kok kalau jangan mengaku orang kaya sebelum makan pa Amoy pe. Iyo, bakso satu porsi dia Amoy. 15 juta yang biasa. Biasa 15 juta. Nah. Pe dapa tako depe harga itu. Bakso tenis 20 juta. Rasa. Makanya ta bilang jangan mengaku orang kaya. Ih, orang kaya. Oh, orang kaya. Kemarin Amoy sempat buka itu, waktu di Kanaka itu lima rumah makan. Jadi Girian dua, Nado tiga. Oh. Di Paniki satu, yang di Manado, satu di Kanaka, satu di Wanea. Di Girian itu dua di Bitung. Jadi lima. Kong Covid bage, Lis. Aduh. Kamain kan ni Covid. Ih, basah koro. Covid bage rata. Memang. Lima-lima langsung tutu, lima-lima itu. Aduh, hampir lima itu tatutu satu kali itu. Mar untung bisa diselamatkan, to? Iya, memang sempat tutup no waktu itu. Jadi sekarang Amoy mulai buka ulang usaha. Mulai. So buka di samua ulang, di Bitung le so ada to? Belum, ini sementara Amoy udah buka di Taas, di Banjer, kafe itu dengan di situ. Cuma di Taas, ya alhamdulillah, kasihan banjir baru-baru anyor roda. Bukan main kan cobaan. Banyak kan cobaan. Cobaan, Amoy. Sabar-sabar. Mar, bicara soal cobaan, tu lia pernah dicoba. Iya. Iya to? Banyak masalah. Banyak masalah. Kalau Amoy pikir, kalau masalah torang ikhlas sabar, depe hasil besar. Ah, insya Allah, alhamdulillah. Depe contoh, to. Makanya Amoy pikir, ah, ini hidup ini kan cuma bajalang. Betul. Nyanda mo dapa dengar aer di kuala itu kalau nda ada batu basar. Ah, sadap skali. Iyo, akhirnya dapa dengar cang, ada yang kacili. Kamu so boleh jadi motivator sebenarnya, Amoy, sekarang. Kita bilang tergantung amplop. Beliau kalau perjalanan hidup ini kalau mau tulis di buku, udah nya cukup. Dia musti WA. Lebih panjang. Mar, kalau tadi kan bisnis kuliner sempat naik turun, tersapu oleh corona, banjir, dan lain-lain. Iya. Kalau untuk yang tadi itu, yang sebagai seorang komedian, Moy. Sekarang kan depe tantangan, kalau dulu kan TV, di media-media, ya, biasa-biasa lah. Iya. Kalau sekarang kan di sosial media. Amoy menyesuaikan dengan sosial media itu atau bagaimana? Ah, mungkin orang nya percaya, sto, Amoy dapa di kayak TikTok. Itu banyak loh, Lis. Oh, ada le di TikTok dang angko. Iya, FB dapat. FB Pro itu dapat. Ternyata to ndak kalah, Steve. Iya, itu yang maksud. Memang karena harus menyesuaikan zaman, multi talent. Betul. Itu dalam jangka waktu 10 bulan untuk TikTok 1 M lebih. Oh, alhamdulillah. To, canggihnya dunia media sosial sekarang to, Moy. Iya, jadi cuma kan kasiang banyak orang bapaksa, cuma ndak bisa, mungkin satunya musti orang kenal, kayak rupa Amoy. Iya, betul. Ada nama Amoy to. Iyo, iyo. Karena dulu waktu TikTok pertama itu tahun lalu Amoy, dong bilang, "Moy, musti 1000 baru bisa live." Iyo, iyo. Jadi Amoy cuma buat video, ya Amoy semua aktif di TikTok, sapa tau ngoni suka pa Amoy, silakan follow. Iyo. Toh? Magrib, Amoy abis sholat magrib, Amoy lia so 6000 lebe. Oh, kamain. So boleh ba live. Ah, langsung live jadinya. Langsung live. Nah, waktu itu yang bikin dapa doi di TikTok itu PK, dong bilang perang koin. Oh, iya, iya. PK-PK-an dang, gitu. Oh. Kalau kalah, Sulis abis ini pake joker ne. Oh, oke, Moy. Oke, gas. Oh, memang musti le modal nekat. Oh, iya. Ya, kalau memang sama deng Amoy kan komedian kan. Kalau rupa kita kan biar dong se pake apa, yang penting doi ta aja. Iyo. Mesti begitu, kamu zaman sekarang. Nah, Amoy nae waktu itu, masuklah Komdan Tende. Yes. Eh, Amoy so aktif di TikTok, dia bilang, "Baru ini malam, Komdan." Bacirita, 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 orang kase paus, kase ini, kase. Aduh. Pe turung sekitar setengah jam lebih, Amoy lia, ih, 2 juta lebe dapa. Aduh. Itu langsung ta transfer. Tuh. Bukan main, kang. Boleh mo coba lebe sto ini, Sti. Beda. Memotivasi ini, memotivasi. Beda, Amoy so ada nama torang dua. Nanti tong beking tong pe nama, to. Minta paus cuma kasi ikan teri, kasiang. Tapi ngomong-ngomong soal nama, ada kan juga, Moy, rupa misalnya kita nya terlalu terkenal, supaya mo dongkrak dang. Ada ndak yang ajak Amoy juga? Banyak. Collab, collab, collab. Iyo, kalau Amoy pe orang, Amoy nya pilih-pilih orang. Torang dua. Dua jadi, ya, Moy. TikToker yang nyanda pilih-pilih orang itu Amoy. Siapapun dia, Moy, kita kwa, Moy, kita kwa. Ah, sudah naik jo. Biar orangnya ada orang bauni, karena ada orang bapaksa, Amoy layani. Iya, iya. Karena Amoy pikir satu saat pasti Amoy perlu orang dan pasti dong bantu. Betul, itu, no. Kalau yang lain ni mau, wah, nganya top, tadi mau dia. Kalau Amoy ndak. Moy, eh, so lupa, Moy. Alah, biar so lupa. Iyo, pura-pura kanal. Astaga. Iyo. Apa kabar ngana? Iyo. Astaga, Fatima katun. Berarti yang Burhan katun, eh. Yang baku dapa kemarin di tampa bakso emang Amoy so lupa sih sebenarnya. So lupa sekali sih sebenarnya. Oh, kalau Sulis ndak? Kita yang begini, Moy. Nah, so lupa apa kita tambah paksa, nah, dikenal. Mo minta gratis. Supaya kalau kenal dapat gratis, astaga, eh. Dia bilang Sulis yang astaga, iyo, sudah, so. Sudah, so on itu kalau begitu sudah. Soalnya so lama ndak baku dapa, sekitar 20 tahun. Memang perubahan 20 tahun luar biasa. Iya, biasa di luar. Cuman, aduh, ada tadi mau tanya satu pa Amoy tentang dunia UMKM, kuliner bakso ini. Ada kan kali, Moy, tambah di Amoy kan aktif le di dunia medsos, entertain, medsos. Kali kan ada yang TikTokers dan lain-lain itu, dorang ja kolaborasi dong pe usaha deng live begitu. To, sementara rupa Amoy dan sementara babekeng bakso. Itu harus ada ini, ada apa ya, ada tim yang bikin. Nah, kalau Amoy belum ada tim? Belum. Masih belum. Sendiri. Amoy lagi cari tim, kalau memang pun ada, boleh WA pa Amoy. Amoy pe nomor di TikTok di atas. Oh, lagi cari tim. Iya. Mantap. Karena Facebook juga itu doi loh. Iya, betul. Semua sekarang so doi. Itu Amoy pe teman Rivel. Dia dua akun, ada yang 400, ada yang 100 lebih tiap bulan. Kerjanya cuma, oh, ada yang apa, video apa itu, lihat video orang. Reaksi-reaksi, video reaksi. Rata-rata itu ratusan juta. Iya. Oh, begitu. Karena torang pe follower banyak. Iya, betul. Tergantung leka tu sapa, depe follower berapa banyak. Apalagi kalau Amoy bareaksi kan pasti lucu, toh. Orang so tahu, oh, Amoy pasti reaksinya beda deng cuma torang-torang mo bareaksi, dang. Iya, betul. Baru video harus, itu, no, Steve? Video harus menarik. Nah, dorang itu ada beberapa konten kreator, dorang ndak bisa improv. Dorang cuma ambe orang pe video, dorang, "Oh, ini satu bagini." Iya. Nah, Amoy itu bisa buat cerita. Oh. Ah, itu lo depe ciri khas. Iya, iya. Dari pelawak. Contohnya itu sapa? Mince atau sapa? No, Mince deng Keke. Bukan, yang anak kecil dua itu. Iya, iya. Apa, Mince deng sapa dia? Iya, yang orang Bitung, toh, orang Bitung. Iya, iya, anak kecil. Itu FB mereka itu 100 lebih ada per bulan. Oh, iya, iya. Oh, bukan main, Kang. Dapat penghasilan dari situ, Kang. Iya. Itu, no, hebatnya dunia zaman sekarang, dang. Torang cuma deng modal handphone. Yang penting kwa dong bilang ada bakat dan ada nekat. Kalau orang pangmalo le, Moy, setengah mati. Nah, kalau dorang Sulis suka begitu, harus pertama sabar. Karena mau cari followers itu susah. Betul, Kang. Butuh waktu. Cuma kalau kecuali torang ba pansos pa Amoy no nanti abis ini. Iya. Boleh. Amoy. Dan banyak yang top, top pa Amoy. Iya, tambah pansos apa pa Amoy. Kayak cewek Manado itu banyak. Toh? Dorang live, live, live di TikTok, akhirnya orang kenal. Begitu Amoy nae, "Moy, ini dang, mana? Ini dang." "Oh, iya, tunggu," begitu. Oh, itu depe cara. Memang musti begitu, Steve. Musti ada depe cara-cara tertentu. Semua orang, medsos ini terbuka untuk siapa saja, tapi tidak semua orang mampu untuk berada di posisinya Amoy, iya toh? Yang penting kreatif. Nah, ini, no? Kalau Amoy kan emang dari dasarnya memang so, kalau komedian itu kan emang mesti pinter sekali, mesti kreatif, mesti jago ba improvisasi, toh. Kalau pa torang, ya. Nanti torang improv, no? Itu, no, depe maksud kedatangan Amoy di sini, supaya torang baku improv deh. Oh, supaya memotivasi pa torang dua, deng torang pe penonton. Deng torang pe, ini motivasi juga, no, for torang pe penonton, toh. Seorang Amoy dengan depe perjalanan kehidupan, ndak gampang, toh, Moy, sampai di posisi ini. Ini sekarang pun masih dalam perjuangan. Betul. Toh? Pokoknya berjuang terus. Berjuang. Kapan merdeka dang torang kalau berjuang terus? Kurang mulia, no, kurang mulia. Kalau so di tampa tidor, so merdeka. Tapi selagi masih sehat, masih kuat, toh, Moy. Iya, betul. Manfaatkan segala cara. Deng satu yang kita ambil pelajaran, Amoy memang ta tahu depe orang ndak ada malo dang, ninto. Ninto. Masa? Tapi komang dia pe nekat dan tidak mau berdiam diri, karena banyak orang so di posisi Amoy, sempat berada di atas, toh, ketika dia jatuh, untuk bangkit lagi ndak gampang. Tarasa seorang Amoy bukan baru satu kali ini jatuh. Aduh, sadiki semua jatuh. Yang dulu dang belum kelar torang ke bawah ini, dang. Oh. Orang kan di atas ini. Iya, betul. Nah, jadi ini begitu, yang penting apa ya? Pernah orang bertanya, "Moy, ini dunia ini depe isi apa?" Heeh. Apa dang? Ngana pe hidup ini, torang pe hidup ini isi apa? Jadi Amoy pe jawaban, hidup dunia ini depe isi tergantung isi otak. Oh, betul. Apapun ngana pikir, kalau dia hitam jadi hitam, kalau dia putih jadi putih. Ngana pikir bae jadi bae, pikir jaha jadi jaha. Ah, sadap. Catat itu, catat, pemirsa. Kata-kata hari ini itu ya, kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini, bahwa hidup ini isinya adalah yang ada di otak pa ngoni. Tergantung ngana pe cara pikir. Oke. Apa itu, Steve, eh? Takage le kita tadi, tapi Pak sutradara ini sampai terkejut gara-gara Amoy pe kata-kata hari ini. Oh, ini sutradara. Ah, itu no. Ya, sutradara komang dia malo-malo. Nanti ngoni kalau mau belajar pa Amoy, Amoy lagi cari tim nanti ngoni ba Banyak pakai kain sutra. Sutradara, iya. Iya, iya. Berarti dia so kode sih sebenarnya, so mau habis waktu kan. Iya. Mar torang tadi so ada kata-kata hari ini lagi. Amoy selalu, Amoy selalu pas buka so lebe dulu tanya kabar. Itu no. Pas tutu dia Torang so mau dapat kase di mana? Lagi. Itu no depe beda beliau deng torang dua, Steve. Makanya dia ja viral. Iya, toh? Jadi memang kreativitas itu bukan hal yang susah sebenarnya. Tapi kreativitas itu memang ada orang Kemauan. bilang ada kemauan, toh, pantang Baru kalau mau menyerah. terjun di begini, kunci utama itu fokus. Fokus kan? Fokus dulu. Kalau masih banyak depe ini itu, itu susah. Itu Fokus kan. Satu-satu. Itu karena memang banyak orang, Steve, ja merangkap. Iya. Misalnya ada yang bajual bakso sambil dorang bajual baju, toh, ba apa. Luar biasa ini, sementara kita so sambil balai baju begitu. Nah, misalnya ada dua usaha, tapi memang rata-rata kalau torang Kalau fokus, mampu ya silahkan, kan begitu. Iya. Amoy juga kan sambil bajual, kalau ada job tutup. Oh, berarti memang karena Amoy yang handle semua itu. Jadi berarti kalau Amoynya ndak ada, pas ada job tutup dulu kan? Kalau dia tutup, Amoy udah ada pica di lain gitu. Ah. Oh, lebih banyak bisa dari pendapatan lain. Yoi. Harian. Jadi pergunakan hari ini karena kemarin adalah sejarah, besok milik Tuhan dan hari ini milik kita. Ah, mantap. Amin. Nah, so dua. Terakhir, terakhir kita masuk ke, oke, tanya. Sekarang kan kalau tadi tong sempat coba cerita pas off air tadi, untuk yang acara-acara komedi, padahal kan torang pe hidup ini udah terlalu pusing, politik pusing, ekonomi pusing, torang butuh hal-hal yang lucu-lucu. Yang segar dan Yang, iya sih, yang fresh. Bikin torang tuh tertawa aja. Steve, kalau stres, kita scroll jo tuh lucu-lucu di medsos, kita tertawa sendiri. Iya, nah, orang kira so gila. Bikin tertawa sendiri. Fresh loh, bikin segar gitu. Oh, itu, nah, kalau Amoy tergantung melihat isi otak. Kalau Amoy melihat sekarang tuh pas komedi di awal-awal Amoy mulai merintis di Akademi Pelawak Indonesia, dan perbedaan di sekarang itu apa, Moy? Kong bagaimana supaya naik lagi dang? Walaupun sekarang mungkin karena beda kan, orang kalau mau cari lucu-lucu sama neng Kak Sulis Tinggal lihat di sosial media kan. Masalahnya sih, kalau yang torang lihat di sosial media bukan, oh, sedikit dari Manado, dari orang Manado, hanya ada beberapa. Iya. Banyak yang konten kreator, orang lihat, oh dia lucu-lucu. Ketika untuk tampil itu susah. Oh, betul, betul, memang, betul. Nah, Amoy bisa dua-duanya itu. Amoy boleh dua-dua. Itu no tuh. Yang Tuhan kasih pa Amoy sampai sekarang Amoy bersyukur, Amoy pe orang spontanitas. Ah, itu. Dan itu yang susah. Waktu Amoy ikut API, Amoy dapat gelar dari artis-artis pelawak, reinkarnasinya Benyamin itu Amoy. Iya, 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 betul. Karena betul, Steve. Spontanitas tadi kan, kalau Benyamin S itu juga ada spontanitas. Memang. Keluar langsung. Jadi Amoy Spontanitas itu dan itu susah untuk pelawak lain mau dapat. Betul. Karena memang dunia pelawak ini adalah hal yang unik, Steve. Karena mau balawak kok sambil baca skrip ndak lucu. Ndak lucu. Toh, yang butuh itu spontanitas itu dan ndak semua punya. Ya kan? Amoy juga ada film so dua, tinggal mau tunggu tayang. Oh, spill sadiki nang Moy, tak Ah, kita ini. Yang pertama dengan Mongol, judulnya Free Wifi, depe judul. Ini syuting di Manado ini, angkat. Syuting di Manado. Ah, oh, berarti angkat kearifan lokal. Nah, kebetulan sutradara itu orang Manado, tapi ada pemain-pemain dari Luar le. luar juga. Dia cuma lihat di YouTube, waktu itu kan masih YouTube. Toh, akhirnya Amoy dipanggil. Jadi pemeran utama Amoy, Mongol. Pe judul Free Wifi, Amoy dan Mongol itu jadi detektif. Oh. Iya, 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 iya. Yang kedua, Gangsta in Love. Nah, itu film action sama Randy Pangalila, Ray Sahetapy. Amoy peran pembantu, biasa jadi penjahat. Oh, memang Sesuai muka. Oh, muka-muka penjahat. Mirip ya kalau jadi penjahat kong nyapa bayar kan sadap tuh. Iya, enggak apa-apa. Nggak apa-apa. Tapi Mah ini film tahun ini atau kapan? Baru mau rilis, baru dia mau Karena ada COVID kemarin sempat kan ribuan film itu ta antri. Betul, betul. Jadi torang lagi antri, ini kita informasi so di ke-18 kata dong bilang. Ah, jadi itu Kak Sulis memang betul Amoy bilang, nggak gampang. Kalau mau tayang di bioskop ada depe antrian toh. Antrian. Karena kan kalau mau tayang satu kali takutnya cuma 2 hari dapat kong turun kan nggak enak. Jadi dorang antri, jadi dapat jatah-jatah masing-masing. Oh, jadi Dan so banyak sekali sebenarnya tawaran film pa Amoy kemarin di Sulut, cuma Amoy belum ambil dang. Tapi memang Steve, dunia film dengan tema orang Manado, kota Manado ini, kalau kita lia-lia, scroll-scroll di medsos ini semakin banyak. Semakin naik. Iya. Ya. Kalau dulu-dulu kan sepi, malah ndak pernah jadi tempat untuk beking film, jadi tema, jadi Yang bikin dia rame itu sebenarnya untuk film layar lebar itu logat. Ah, itu no, orang pe logat. Oh, iya. Orang pe film kalau logat Manado rame. Iyo. Iyo, ndak perlu harus Nggak usah harus lu gue, lu gue. Torang deng torang jo kwa, toh Moy. Iyo. Ya kalau misalnya ada orang luar mo ba uni kong nyak mangarti, ya terjemahkan jo no di bawah. Tapi rata-rata kalau torang pe bahasa Manado ini nya terlalu susah untuk masyarakat Indonesia tahu. Rata-rata dong so tahu no ngana, kita. Menurut ngana gitu dah. Itu no. Itu so lucu karena orang lucu itu tiga. Yang pertama orang lucu tiga. Pertama badut, bego, pelawak. Nah kalau badut kayak Bolot, bapongo, jadi dia jadi badut, orang baku sedu akang. Yes, yes, betul. Toh. Bego dia, dorang Jojon, punya ciri khas, kumis. Itu bego deng badut dorang masuk. Oke. Yang ketiga itu pelawak. Nah, pelawak itu kayak Tukul, pintar. Iyo, yang harus ciptakan, Amoy, pintar. Mop-mop, pancingan-pancingan, begitu. Dia jadi depe senjata itu pelawak. Nah, dua ini bahan, makanya jadi lucu. Makanya butuh ini kang Moy, butuh grup juga kan? Butuh grup. Untuk pancing. Kan Warkop dulu, Dono jadi ini, Indro jadi itu, harus Ya, ada. Ada karakter masing-masing nanti di grup. Betul, Bang. Toh. Nah, untuk tiga ini yang dapat untuk Indonesia itu Benyamin, Benyamin S. Dia dapat semua, kang. Dia dapat dalam semua. Satu orang dia dapat semua orang. Semua karakter, kang, Steve. Makanya sampai sekarang dia pe nama katu Tetap legend. Tetap, iya, legend. Dia tidak tahu musik, nintau musik dia, tapi dia bisa ciptakan lagu. Nah, ya. Boleh manyanyi lah, Amoy le mo biking lagu. Oh, boleh. Atau so ada? Tergantung. Amoy so ada. Tergantung lagu, so, kang. Amplop. Ada lagi. So ada lagu, iya. Abang dari Mana? Abang dari Betawi. Bawa ole-ole, ole-ole di lamari. Lamari minta kunci. Kunci ada pa tukang. Tukang minta doi, doi ada pa raja. Raja minta bini. Bini minta anak, anak minta susu, susu ada pa sapi. Nah. Sapi, nyanda mo abis kok ini lagu. Sapi minta rumput. Kita baru mau tunggu di mana ta mo bilang dia pe cakep. Kita belum, kan penasaran Steve sampai di mana. Iya, iya. Ternyata ini lagu never end. Nda ada habis-habisnya, habis-habis. Itu bisa lagu terpanjang di dunia karena nda mo abis. Karena itu tadi kan Amoy punya kelebihan itu yang spontanitas tadi. Jadi pe abis satu kata langsung boleh mo dapat lagi kalimat-kalimat pendukung itu. Itu, no? Dan itu paling susah itu spontanitas. Amoy pernah naik balawak dengan Cak Lontong. Sampai Cak Lontong itu bingung, "Moy, kasih bahan dang pa kita." Kita bilang, "Itu bahan itu kita nda ada loh." Tadi, Moy, itu Cak Lontong pe bahan yang kita ambil. Jadi Amoy itu bisa ambe orang pe bahan, Amoy putar. Oh, begitu. Makanya kemarin Cak Lontong ajak ke Jakarta Amoy untuk pa dia pe sanggar, kalau jadi, Moy, torang bisa lawak rame-rame. Cuma Amoy nimau ke di sana, Amoy suka di Sulut. Itu no. Kong bicara tentang sanggar, Moy. Nah. Apa nda ada rencana untuk menciptakan sanggar, bikin sanggar di Betul. Kumpul Kota Manado? Karena memang pelawak, komedian di Sulawesi Utara. Yes. Karena butuh wadah itu sebenarnya torang. Setiap era itu ada gaya melawaknya masing-masing. Pernah hits dengan stand up comedy, tapi kemudian tenggelam lagi gitu kan. Kita sempat kalo bacerita-bacerita deng tamang-tamang, kali kalo ja lia sosok-sosok pelawak di jamannya torang dulu, salah satu Amoy. Kita ja bapikir, kenapa dorang nda ciptakan sanggar, skola gitu loh, untuk mencetak generasi-generasi baru? Atau minimal komunitas kan? Yes, komunitas. Komunitas pelawak. Itu Amoy, sebenarnya Sulut ada sih. Torang Komodo itu komunitas musik Manado, nah itu so gabung samua. Oh, gabung katu. So gabung samua. Maksudnya yang sendiri dang? Yang lawak itu ada sih, cuma kan ini butuh biaya. Butuh sponsor ka, Moy? Butuh sponsor, kemudian harus fokus di situ. Nah, laeng kan banyak kegiatan masing-masing, jadi Amoy rasa harus ada turun tangan dari pemerintah. Kase wadah, kase ini semua, termasuk biaya mo bikin ini kan, toh? Jadi mudah-mudahan katu dengan kehadirannya Amoy juga pa torang pe podcast ini juga bisa memotivasi juga pihak-pihak lain, sponsor. Amin, iyo. Atau mudah-mudahan juga pemerintah bisa berpikir ke situ. Mar ada efisiensi dang, mudah-mudahan kita masih ada ya. Aduh, boleh ka. Mo bilang lei pemerintah ada efisiensi, Moy. Berarti kurang swasta, kang? Swasta deng kurang dari masyarakat sih. Kalo sebenarnya ya, dorang nda perlu doi kalo misalnya banyak job, setiap hari ada job kan, dorang banyak masukan. Iya, harus ada wadah juga untuk buat sanggar bagini. Kalo dia ada wadah tuh, oh ini kayak umpama taman. Oh, tiap minggu itu ada acara ini, pemerintah yang buat, ada sponsor dari ini. Berarti yang di sanggar pa kita bisa laku. Nah, dorang pikir kalo sudah, torang so latihan, so apa, kong mo ka mana? Tampil di mana? Kalo dulu kwa, Steve, zaman torang dulu ada tuh istilah panggung gembira. Nanti mo bikin ulang, nanti ja show-show di TKB. Toh, masih ingat toh, Moy? Nanti mo bilang, nanti mo bilang. Aduh, panjang sekali sih, masih banyak ta pe pertanyaan, tapi apa boleh buat? Masih ada part 2 sih sebenarnya ini, karena mau cerita deng Amoy nda cuma sekedar Sutradara so ja sen-sen, Moy. Iyo, dari tadi. Iya. Nyanda apa-apa, biar hari-hari, yang penting pica itu. Yang penting amplop. Wah, kasihan. Tergantung mo pica di mana ka, Moy. Amoy, makasih banyak so hadir pa torang pe podcast. Sama-sama, Mbak Suli. Sukses, salam for keluarga. Amin. Sukses buat usahanya juga, Bakso Amoy, jangan lupa mampir-mampir. Mampir dong, enak. Kalo kita ta so pernah coba. Iya. Toh? Oke, nanti torang coba abis ini, mar torang so mo bilang makasih sekali lagi, Amoy. Siap. Dan juga jangan lupa untuk like, comment, subscribe torang pe podcast ini. Jangan lupa download aplikasi RRI Digital karena bauni di situ le boleh. Dan tunggu kolaborasi selanjutnya antara RRI dan juga Amoy. Atau sekaligus mau kolaborasi. Mantap. Makasih ne, Amoy. Siap, sama-sama. Oke. Sampai jumpa di podcast Torang Punya selanjutnya. Dadah. Dadah.